Hello. Habari ya asubuhi. Uko salama? Uko salama? Yeah. Tuongeze sauti tafadhali. Tunazungumza na nani? Naongea na Sylvia. Sylvia. Yeah. Sylvia kutoka wapi? Sylvia nani? Naitwa Isewe. Sylvia Isewe. Ise? Isewe. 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 Yeah. Kutoka Mbusia ama wapi? Natoka Busia. Oh, unatoka Mbusia. Yeah. Sylvia, shida ni gani, dada yetu? Nimekuwa na mpenzi for, nimekutana ma December ya last. December ya last year? Yeah. Mkapendana? Eh, kupendana vizuri. Nikamtembelea. Ati? Uka? Nikamtembelea huko. Ukamtembelea? Kwao. Ukamtembelea kwao? Ni Kitui huko Mwingi. Kwao ni Kitui Mwingi? Oh, ukaenda huko ukamtembelea? Yeah. Okay, aha. Ni kukaa huko wiki moja hivi, nikarudi Busia. Ukakaa wiki moja hivi na ukarudi Mbusia? Eh. Saa hii tunazungumza uko Mbusia? Niko Busia saa hii. Okay, ehe, shida ni gani sasa? Problem ni, nikimpigia masimu saa hizi hakuna. Achukui? Eh. Amebadilika sana. Achukui? Mchana, mnaongea vizuri tu. Mausiku hivi sasa ananilenga ati nimechoka sana. Makazi sijui imekuwa nyingi. Sijamuelewa tu sasa. Eh, ehe. Na sasa wakati ulikuwa umeenda kule Mwingi, mlienda nyumbani ama mlikuwa wapi? Nyumbani, nyumbani kwao. Nyumbani kwao? Mlikuwa nyumbani kwao? Na unampenda sana? Nampenda sana. Mlipatana wapi? Matuu town. Matuu? Eh, Matuu. Oh, mlipatana Matuu. Na unampenda sana? Nampenda sana walai. Uko na watoto, Sylvia? Niko na mtoto tu mmoja. Oh, okay. Na mlikuwa mmepanga muoane? Yeah. Na lakini usiku ashiki simu, mchana ako sawa? Okay. Okay, okay. Kwa hivyo tutafute mpenzi wako tujue shida ni gani. Eh, nataka kujua tu. Ukimpigia mchana unampata, lakini usiku ndio shida. Usiku ni shida. Okay, ako na miaka mingapi? Na, Na 28. Ako na miaka mingapi? Na 28 years. Na wewe uko na miaka ngapi? 22. Oh. 22. Okay, wacha tumtafute, usikate simu. Sawa. Haya. Mana na mwesi ne, kĩete kĩsongete kyo. Tyo. Watina vala wanda. Tyo watina. Tyo watina. Ndiye natina. Mbene. Andũ angĩ nĩ. Atwĩ. Kwenda thĩ. Hello, you. Hello. Steven. Hello. Steve. Yes. Wĩw'a ata? Nĩwĩte nesa. Wendee nesa mwana wa mwaitũ Avai? Mwa nendee nesa ĩ. Ĩĩ mwa. Ĩĩ kũtya kwĩka ta nĩnena naũ. Avai yu ĩ. Eh. Vai kamwĩlĩtu kamũnyanyaũ ĩ. Ĩĩ. Ka kũ Mbusia. Ĩĩ, Mbusinĩ vene. Ĩĩ, ka kũ Mbusia ketwa Sylvia ĩ. Ĩĩ. Kekwasya kakwendete kakaina we ata kĩole, lakini ndũkwosa simũ ũtukũ. No vala nĩthaa ũkoma noete. Wĩthaa ũnoete vyũ Avai? Nĩthaa nĩnoete vyũ no kwĩka ta. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩtethĩa maũndũ nĩ maĩla. Wĩthĩe maũndũ nĩ maĩla. We nũkendete? Eke vĩtuku we. Ĩĩ. Nakona ũu nĩkendete. Ĩĩ. Ĩĩ, vilini sinaisya mbothela na tiũi mwĩtungĩta wa Njaki. O Njaki mũnaĩ o na ndũ nake amba ũkũtia. Ĩĩ, Njaki ũngĩ wa ndiĩ kala. Ai, aũtia na ai. Ĩĩ. Atwawa. Aumie nĩ wĩanĩ. Eh. Ĩĩ, ambĩa wende kathania mwimbanji na aini, aini me ũndũ methaa mathua. Ndiũkũkũlya ĩ. Eh. Mwaĩ o mũnekalanganie o nyũmba o matukũ meana ũndũ mũna mwekalĩte ĩvinda yĩana ata? Twĩkalĩte o mĩthenya ĩtatũ. Wĩ na Njaki? Ĩĩ. No kew'a e o mũseo? Ngew'a nĩ o mũseo, but yĩla namanyie ena syana ingĩ nakola. Ko waĩ na syana? Aĩ na syana itatũ na kwongela kangĩ aetha akova syavika inya. Weethĩa yu nĩ mwini ndaivũnia. Ĩĩ. Na ndiũkũlya wina mbathi syĩva vai? Nĩ gospel. Winĩte gospel? Ĩĩ. Oh, okay. Na yu ngũkũlya ĩ? Yu wĩna mũvango mwaũ na Sylvia? Ya. Wĩna mũvango mwaũ na Sylvia? Nũũmũtwaa ĩ kana ambeetelanga vanini? Ĩĩ, namwĩie ĩ. Tũvangĩthye matukũ 29 nũndũ nĩna kyathĩ kya kũthooa mĩio. Mĩio ya wathi? Ĩĩ, mĩio ya wathi matukũ 29 mwei wa nyanya ngalĩko sya Katoteni. Ĩĩ, vaa Nzawa? Mbee wa ĩ Nzawa. O mbee wa Nzawa, ĩĩ. Ĩĩ. Na yu ngũkũlya ĩ? Kamwĩlĩtu kaa kayĩw'a kaikwenda mũno kakai, nũũkaneenya? Ĩĩ, ngũkaneena, but ndetĩkĩka, ndanamba ũmanya Kĩkamba. Na ndũkaneeni o Kĩswahili keo, keo vaa ovisinĩ kwitũ. Ah, kaete. Sylvia? Zungumza na mpenzi. Hello. Hello. Mambo. Poa, babe. Umeamka? Nimeamka poa. Natakanga tu nijue umesimamia wapi? Mi nakuwa nakaa na kufikiria, ni kazi nyingi huku. Si kwa ubaya. Nimeshangaa nakupigia usiku simu, hautaki kuchukua simu yangu, mbona? Labda inakuwa kwa moto, saa zingine inakuwa na mbosi, na unajua masaa ya mbosi haiwezi nikachukua hiyo simu. Anasema mara naharibu sana na kazi yake nimeacha. Ni sawa basi. Nakumbuka hiyo, nini, date yetu ya 29 hapo. Eh, najua. Si kwamba huwa ananielewa. Ni nyingi. Okay, ni sawa. Natakanga tu nijue sasa umesimamia ni wapi hasa? Nataka kujua msimamo. Siwezi kuacha, labda nijue kwako. Okay, sawa. Hata mimi pia nitasimama na wewe. Mwa. Nakupenda. Hata mimi pia sana. Usiwe na wasiwasi. Poa. Shinda poa, alafu salimia Jiden sana na umwambie zawadi yake iko hapa, lakini namletea. Sawa. Haya. Okay. Hapo, na huyu bro ni ango hapo. Eh, huyu ni ango, brother. Yeah. Kwa hivyo uko serious na msichana yetu? Eh, niko serious, niko tayari kuwa na yeye. Uko tayari kuwa na yeye kabisa? Nilimwambia anipe huu mwezi, huu mwezi nanunua simu ili niweke wimbo wangu kwa YouTube. Mwezi wa 5 ni pesa ni yake yote. Mwezi wa 5 pesa ni yake yote. Nilimwambia pesa yangu ni sisi sote, na yake ni yake. Na yake ni yake. Nilimwambia pia, nikamwambia matumizi, mahitaji yote itakuwa juu yangu. Ni sawa, kama unajua ni vizuri at least ajue na sisi tujue kama msichana yetu anaweza kuwa anachezewa chezewa namna hii, namna hii. Hapana, siwezi kumchezea, but feelings zangu ziliisha kitambo. Haukuwangi na feelings? Na zitarudi. Zitarudi? Zilikuwa Zilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi, lakini zikapungua kidogo. Zikaenda down kidogo, lakini vile nilipatana naye Unacharge sasa, zinaanza kucharge. Zinaanza kucharge. Zinaanza kuingia moto. Zinaanza kuingia moto na njasho, njasho kiasi, kiasi. At least unasikia nyangili, nyangili. Yeah, iko hivyo. Iko hivyo. Yeah. Kwa hivyo msichana yetu we unaonyesha mapenzi kabisa? Namwonyesha mapenzi, anasahau na kulala. Anasahau kulala kabisa. Yeah, yeah. Sylvia, hiyo ni ukweli? Amekudanganya mahali. Mapenzi ni Nampigia usiku hashiki simu. Oh, hashiki simu, ndugu yangu. Yeah. We hushiki simu usiku kwa nini? Kwani kuna mama ingine pande hii? Hapana, ni vile usingizi unanibemba, kumbemba tu. Inakubeba kukubeba. Yeah, inanibemba ni kama mtu kulewa. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo haudanganyi msichana yetu, uko sawa, uko mwaminifu kwake? Niko mwaminifu kabisa. Na mapenzi uko nayo, utaanza kufufua hiyo feelings? Haya mapenzi ni nyingi, ni yake. Nilifunga, nikaweka kifuli hapo. Ukaweka kifuli kabisa? Kifuli na nikatupa kifunguo kwa Mombasa, nienda huko huko. Ukatupa kifunguo mbali. Mapenzi ni yake. Mapenzi ni yake, mali ni yake. Mali ni yake. Yeah. Yote kabisa, 120. Yeah, 100% ya hapo. Kusonga mbele. Kusonga mbele. Yeah. Okay, sawa sawa. Sisi kutoka pande hii tutakuja tukiona nyumbani tulete mandizi. Yeah, na mangwazi huko. Na mangwazi huko, na wewe ulete mbuzi huku kwetu. Nitaleta mpaka ng'ombe, kila kitu. Hii ni kweli. Sylvia? Yes? Umeridhika? Nimesikia sasa msimamo wake uko wapi. Umejua amekupenda kabisa? Yeah, najua. Anakupenda sana. Anasema mapenzi yake yote ni kwako. Asante. Na umesikia amesema mwa. Mwa. Asante. Umesikia imerudishwa hiyo na Sylvia? Sylvia nimepata. Umeipokea? Nimepokea tu, sasa ni yake angojee. Na wewe si urudishe yake? Si umpe simu. Haya, amechukua. Hello. Baby. Yes. Amesimama ama mnakaa? Amesimama. Simama, nishike kwa mabega. Niangalie vizuri. Karibisha mdomo. Mate kwa mate. Mwah. Mwah. Thank you. Haya. Haya. Karibu. Haya, nipee simu hiyo, naona imeingia vizuri, amefurahi. Sasa, ndugu yangu, si ukuwe na siku njema? Yeah. Na Sylvia, ukuwe na siku njema pia. Hata nyinyi pia. Asanteni sana. Si tutaongea, ndugu yangu? Yeah. Tutaonana ukikuja kipande hii. Ah, tutaonana, itakuwa sawa. Itakuwa sawa, kaka. Endelea kutunga nyimbo. Yeah. Na uweke kwa YouTube tuone. Nitaweka tarehe 6 mwezi wa 5. Asante sana, shemeji. Yeah. Shemeji, asante. Ah, karibu. Haya. Kakata. Ambe kamate kwa mate. Kidogo mate kwa mate. Nawe azaiki we. Nawe azaiki we. Mũlinge wake mũndũ ũnywĩte syĩndũ syake. Ati YouTube kwaĩva ata? Mbesa syonthe sya YouTube sya kwaĩva ata? Ama maneni. Akwata maweka kwa zile cheese ile sya wendo, cheese syana. Aki wendo, wendo ũsu. Nie yu wendo. Kama sio hiyo sitaki. Kama sio hiyo sitaki. Nataka kuuliza, kakula zenye akibisi, umesimama ama umeketi? Simama. Simama. Nishike kwa mabega. Shika kwa mabega. Karibisha mdomo. Mate kwa mate. Mwa. Mwĩĩtu wa mwaitũ kuma Musia, aitwa Isewe. Sylvia Isewe, kĩla nona ũtavya, vau ona tavena, vau wenda ĩkwatĩla yu. Nona vau nenda ĩkwatĩla yu. Kĩndũ kyu makũnaĩ, nĩkyatethya andũ aingĩ mũno kwanza kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Andũ matela ĩw'o. Kĩndũ kyu kyatethya andũ aingĩ mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Andũ maĩlĩlya mũthenya mwa, nĩ timu ngũkũ yo. Ĩsu. Sylvia, nĩtwĩsĩ nũw'a Kĩkamba. Nangĩ tio, nde Mbusia witũ ũneena, ethikĩsye online. Ethikĩsye online.